Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Кудымкарын пӧръётісӧ страналӧн флаглісь лун, кыдз сія чулаліс. Кӧртісь петӧны не дзир крепыт, но и бытшӧм торрез. Мый кужӧ керны карись кузнец. Отир, кӧдна озӧ адззӧ, тӧдсасясӧ миян литературакӧт, кытшӧм проект эта понда лӧсьӧтӧм. Тӧн страна пасьта йӧз пӧръётісӧ российскӧй флаглісь лун. Чулалісӧ мероприятиеэз и Кудымкарын. С небольшого флешмоба на городской площади начинается торжественное празднование Дня российского флага. После для самых маленьких участников акции стартовал велопробег. За участие в нем их ждали сладкие призы. А дальше на площадь выехала колонна мотоциклистов, которые узнали о том, что праздник отмечают на день раньше, и решили поддержать горожан. Спустились по Лихачёва, по Горького, поднялись по Калинина. Ну и так, сделали пару кругов. Триколор имеет более чем 300-летнюю историю и появился на рубеже 17-18 веков. Законным отцом считают Петра I. 20 января 1705 года он издал указ, согласно которому на торговых судах должны поднимать бело-сине-красный флаг. Сам начертил образец и определил порядок горизонтальных полос. Днём российского флага! В творческом конкурсе участие принимали семьями. Нужно было нарисовать на асфальте композицию с триколором. Кстати, каждый присутствующий знает, что символизируют цвета, изображенные на флаге. Белый цвет символизирует чистое небо, синий символизирует воды и красный — символ земли. Каждый утверждает, что знает историю праздника. Кстати, решили отметить заранее, потому что сегодня заканчивается работа детских оздоровительных площадок, и совместили два события в одно. День государственного флага в Кудымкаре будут отмечать в течение двух дней. Сегодня на городской площади, а завтра точно такая же программа пройдёт в двух микрорайонах Кудымкара: в Юрино и Быстром. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарскӧй районын таво лӧсьӧтӧны уна туйез. Эта понда сьӧм индӧтіс край. Но эм туй, кӧдӧ лӧсьӧтӧм вылӧ ӧктісӧ деньга асьныс йӧз. Кокоринасянь Нёльсинӧдз туй вӧлі лӧсьӧтӧм эшӧ 80-ӧй годдэзӧ, и сэксянь, 30 год гӧгӧр, ӧтпыр эз вӧв чулӧтӧм капитальнӧй ремонт. Туй вӧлі сэтчӧдз разьсьӧм, что сибдісӧ внедорожниккез, уськӧтӧ тӧдвылас татісь олісь Валентина Зубова. Надо благодарить наше правительство, что нам оно дало шанс с 17-го года поучаствовать в распределении бюджетных денег. Вот. Инициативное бюджетирование. Вот. Я об этом узнала, предложила своим односельчанам и благодарю всех своих односельчан, что они поддержали меня. Также меня поддержала администрация Верх-Иньвенского поселения, администрация муниципального Кудымкарского района, меня поддержали. Валентина лӧсьӧтӧма проект, гижӧма объявленнёэз да шыӧтчӧма мӧдік деревняэзісь оліссез дынӧ, ӧктӧма подписсез. Удж вӧлі керӧм уна, эм результат. Стоимость проекта была 1 миллион 80. Из этого 90% нам выделил край. И поддерживали из Москвы, отправляли деньги, с Челябинска, как сказать, Карачаево-Черкесия. Эта отир, кӧдна чужисӧ татӧн, кӧркӧ татӧн олісӧ. Ны коласын Кудымкарись олісь Ирина. Нывка частӧ вовлӧ Нёльсинаӧ. Татӧн чужисӧ сылӧн матісь отир. Этасянь бокӧ эз кольччы, сідзжӧ отсаліс. До ремонта я не могла сюда заехать, я оставляла машину там на остановке. То есть у меня родители приезжали, забирали. Моя машина не могла проехать здесь. Либо по полю объезжали, ну, искали какие-то обходные пути. Сейчас, конечно, намного лучше. Это вообще шикарно по сравнению с тем, что было. Эна луннэзӧ чулаліс туйлӧн приёмка. Комиссия донтіс уджжез. Видзӧтісӧ, качественнӧя я нія керӧмась, шуисӧ ассиныс замечаннёэз. В принципе, работает. Сегодня была итоговая проверка готовности объекта. Объект как бы окончательно не принят. Есть четыре-пять замечаний, не очень существенных, но они есть. Мы гарантируем, от подрядчика есть гарантия, от заказчика, я представляю заказчика, что в течение 10 дней дорогу приведут окончательно в нормативное состояние, и в августе дорога официально запустится. Какие конкретно замечания? Значит, идет неуплотнение верхнего слоя, верхней одежды так называемой дороги, не уплотнен гравий. Есть в кюветах стоит вода, не до конца выполнены водоотводные канавы, уводящие воду, в особенности в районах труб водопропускных, очень длинное, значит, длинное расстояние вывода этих труб. Нёльсина деревняын талуння лун кежӧ олӧны 56, 56 морт. Гожумӧн оліссезлӧн лыд содӧ. Йӧз локтӧны шоччисьны каррезісь, эмӧсь учӧт челядь. Туй ӧддьӧн коліс. Этӧ дамбасӧ кервисӧ 87-м году. Ну вот ӧні обновили. Ну, сэсся эзӧ кервӧ ремонтсӧ? Да, эз, эз сэсся вӧв некытшӧм ремонт. Ну, ӧні кокнитжык воис ветвыны? Ну да, конечно, туфлиэзӧн можно петны. Кокоринасянь Нёльсинӧдз туйлӧн кузяыс километрся невнаӧн унажык. И ежели одзжык зэра погоддяэзӧ коліс гӧняйтны дыр и то полӧмӧн, что сибдан, то ӧні таті мунас кӧть кытшӧм погоддяӧ кӧть кытшӧм техника. Для нас этот участок очень важен в том плане, что он был реализован в рамках реализации закона Пермского края об инициируемом бюджетировании. И в прошлом году наш район очень активно участвовал в подготовке программ. С нашего района было подано 12 заявок, и три из них выиграли. То есть это очень хороший результат. Ну а татіссез озӧ дзебӧ ассиныс шуд да гаж, эд виль туйлӧн осьтӧм лоис ны понда тӧдчана событиеӧн. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Август 23 лунӧ тырис 75 год сія кадсянь, кыдз чулаліс Курская битва. Эта дата кежӧ Лихачёв нима библиотекаын вӧлі лӧсьӧтӧм выставка. Карись Михаил Павлович Лихачёв нима библиотекаын вӧлі аркмӧтӧм выставка, кӧда тӧдсӧтӧ Курскӧй битвалӧн историякӧт. Курская битва занимает в Великой Отечественной войне особое место. Она продолжалась 50 дней и ночей с 5 июля по 23 августа. По своему ожесточению и упорству борьбы эта битва не имеет себе равных. Она стала переломной в истории Великой Отечественной войны. В читальном зале оформлена выставка «На огненной дуге». Я хочу обратить внимание вот на это издание. Автор Ник Корниш, это венгерский автор, венгерский историк. Называется «Курская битва. Величайшее в истории танковое сражение. Июль 1943 года». Эта выставка вылын чукӧртӧм литература, кӧда висьтасьӧ эта паськыт да сьӧкыт пессьӧм йылісь. Хотелось бы обратить внимание вот на это интересное издание. Нам ее подарил ветеран Великой Отечественной войны Семен Иванович Брашкин, наш земляк. Называется эта книжка «Имена Победы. Полководцы и военачальники Великой Отечественной войны 1941-1945 годы». Сюда, конечно, вошли такие известнейшие полководцы, как Жуков, Рокоссовский, Василевский и многие-многие другие. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кузнечнӧй удж пыр лыддиссьӧ сьӧкытӧн да коланаӧн. Мыйӧн ассяма эта профессияыс, тӧдіс менам коллега Татьяна Конюкова. Одзжык быд ыджытжык посадын вӧлі аслас кузнец. Ӧні эта профессиялісь представителлез позьӧ адззыны шоча, но нія эмӧсь. Ны коласын карись олісь Игорь Аркадьевич. Сія торйӧтчис, мый кузнечнӧй уджкӧт тӧдса важын ни. Талуння лунӧдз сія аркмӧтіс ассис дело, занимайтчӧ художественнӧй ковкаӧн. Я учился на кузнеца еще в Челябинске в 77-м году. Уже занимаюсь на протяжении, так, больше 10 лет. Юралісь кузницалӧн висьтасис миянлӧ производство йылісь. Кузница понда горно сетӧма ачыс. Это горно. То есть здесь я нагреваю заготовки. На улице стоит нагнетатель, то есть подается воздух, и температура поднимается. Температура доходит где-то до 2000 градусов. Ну, заготовку держишь, чтобы она была 1000 с лишним, ну, чтобы металл приобрел свойства пластилина, чтобы, ну, хорошо поддаваться. Художественнӧй ковка быд лунӧн лоӧ коланаӧн да популярнӧйӧн отир коласын. Годісь год чулӧтчӧны фестиваллез, кӧдна вылын участвуйтӧ и миян мастер. Недавно ездил на фестиваль «Огни Гефеста». То есть это уже был, по-моему, 14-й или 13-й фестиваль. Ну, я туда постоянно езжу. Потом ездил на День города в Пермь. Ездили в Омутнинск. Приглашали меня в Златоуст, то есть в Холуницу. Мы и делимся опытом, и набираемся. Главное — общение. То есть там ведь приезжают со всей России люди. Аслас кужӧммезӧн да вермӧммезӧн Игорь Аркадьевич торйӧтчӧ том отиркӧт. Талуння лунӧ мастерлӧн эмӧсь аслас велӧтчиссез. Кыдз торйӧтчис миянкӧт Дмитрий, татчӧ сія локтіс уджавны совсем неважын. Эттшӧм творческӧй удж сылӧ сьӧлӧмви, эд керӧны нія кӧртісь быдкодь басӧк торрез. Заинтересованность, здесь тоже искусство, тоже творишь руками, думаешь головой. Я тихонечко учусь. Ну, конечно, это терпение, тут же надо все просчеты знать. И также, чтобы, конечно, желание было чего-то достигаться, чему-то стремиться. Чтобы у тебя там в голове, что вот именно вот эта картинка есть, и как ты ее хочешь вывести именно на металл, чтобы она передалась, вот это твое мышление на этот металл. Вот это, я считаю, что сложно. Ежели эм мог, то лоас и результат, шуис кузнец. А кытчӧдз удж татӧн пизьӧ одзлань. Я хочу вам, вашей компании, подарить этот цветочек, чтобы у вас процветало все, то есть телевидение наше было на высоте. Кӧртісь позьӧ керны не только йӧррез да мӧдік колана торрез, но и бытшӧм дзоридззез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын мунӧ удж виль проект вылын. Сылӧн авторкӧт пантасьліс миян съёмочнӧй группа. Талун Субботин-Пермяк нима музейын мунӧ удж ассяма проект вылын. Вачкисяна проекттэз одзжык эзӧ вӧвлӧ. Тӧдсӧтіс миянӧс сыкӧт музейлӧн уджалісь. В Коми-Пермяцком краеведческом музее имени Петра Ивановича Субботина-Пермяка при поддержке Министерства культуры Пермского края начали работать над проектом «Прикосновение». В рамках этого проекта была издана книга «Я чувствую Парму» или на коми-пермяцком языке «Ме кыла Парма». Это медодзза сборник, кӧда петіс коми-пермяцкӧй да роч кыввез вылын, а сідзжӧ Брайль шрифт сьӧрті. Сборникӧ пырисӧ кывбуррез коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн: Караваевлӧн, Козловлӧн, Истоминалӧн да Коньшиналӧн. Медшӧр мог проектлӧн — тӧдсӧтны ограниченнӧй возможносттеза отирӧс коми-пермяцкӧй культуралӧн наследиекӧт. С данным сборником знакомство будет проходить в рамках проекта «Прикосновение», где будут у нас, сейчас на данный момент у нас разрабатываются занятия. Занятия будут в три этапа, можно так сказать. Это древняя история края, природа Коми округа и знакомство с книгами, с литературным наследием коми-пермяцкого народа. И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.